پٹی جنگ دوسرا، ہاں۔ اسی باروا کم ہمارا چپا کنا۔ پٹی تفصیلی سے کہ پٹی ہے کادو کیڑ۔ براسنا درے ہانا جانی ہے۔ برازا جانی تھی۔ پیسہ جنگیان مسوری گو دمبالا کشت مزاری ء۔ گڑا میاں خان مسوری ء تو درے ہان جانی کشتنا، جیون چتا کشتنا۔ میاں خان جنگیان براس ء۔ گڑا کادو کہ درے ہان ء کسن براس ء جانی بابو ء۔ گڑا زرکانی بابو کیا کھے کشت یا زال ہم مردا تئی۔ گڑا مئے ڈاڈا کہ سہمی، سوامی رات کہ سہمی را کرتا سرداری بے باکی کھڑتی نی متی وار دیا۔ گوڑے چکر میرا پر بدری جھلتی۔ رو جھڑتن دیا گوستا۔ کادو دوستری سردارا پاگواگا باران باس دی۔ کادو وڑے راتی۔ گڑا تو مڑسگا۔ گڑا تو پٹیا جنگ، زرکانی کمن، مزاری باز۔ گڑا تو مڑسگا زامی۔ زاما واسطہ زامائی جنگ تھا۔ گڑا جلم گڈری۔ سوامی رے راست۔ پکا کا تکادو اگو۔ کادو ء ہول پوسا۔ واو کدی کادو ء نظام کارا نگنی بہر ء بے ایسا سمانی ماچنی بہر ء کہ کادو ایسا او جلم با کشتا۔ گزک مزاری بھورن تھی۔ ایک سو ہمیشے پٹی ہے۔ سروگان سامیر میر سا پیروگانی ہے۔ ساہو بارگا مرسنا۔ ساہو بارگا مری مئے دو میل زرکانی۔ یکے آسٹریلیا ہے، یکے گاں مردن ہے، ساہو آ۔ مری یکے میل تکا۔ گڑا آ کہتے یار ہم پیرودانی آتکا، میر سن براسا۔ کلندر بچہ۔ گڑا آتکا واہرا، یمر دیا پجیا۔ گڑا زرکانی آ، مسوری آ، سمانی آ، مری بھورنتا۔ مرا آباد کیا آتکا۔ دلا سودا سیم کدے؟ ما یار تا دا دلا سودا سیم سے لشکر ہیر میرم جنگا رو۔ ما یار ٹکرا، مائی سوری آ، بنتو ٹکرا فاتو۔ ہست میل فیصلہ ہے، 10 میل ہے۔ مائی یہاں پہ اسی کے آ رہے تھے، تو بجائے رہے سامنے۔ مائی شاہ رہا ہے، میرے یار ہمدا گوشتا۔ یار ہم جنگا گون کرتا، سارے سرو ہم جنگا، یار ہم سامنے رہے تھے، بات ہے۔ انسان ہمارے تھے نا بکے۔ کم میں بڑھتا یہ بات ہے، مسوری۔ بڑا لیڑ ہے، رسوری ہے، من سے۔ بات ہے، لیڑ ہے، رسوری ہے، من سے جگہ گوکھواں۔ بڑا آپ تو یار ہم پیرودانی یار سامنے لیڑ ہے، جنگ بھورے۔ اے جنگ سر۔ اے مزاری آ جنگ پٹی ہے، اے مری آتکا، مئے علاقہ تکا۔ ساہو بارے مری آتکا۔ مری آتکا۔ او مزاری ہے۔ مزاری آ، گڑا کولو سے جھگڑا کنیا۔ کولو جھگڑا گرتنا۔ پہلا وہ دنبالے کہ چمبڑی کنو۔ مری آتکا اگ بستے، زرکانی مڑستے۔ مری بھورے۔ اے یا مری بھورے۔ گڑا جامک پیرودانی کرتے تھے۔ لوکل بات رہا تو مری جھگڑا۔ یار ہم دا سلام بھانا۔ مری بات کو تو سیل یا تو مارنا۔ مری پلائے، مری مار جھگڑا۔ 113 میں اولی جنگ ہی کردے دھنسی ہستے۔ میں جنگ بازاں، گڑا ہمے مزن جنگ میں بھی۔ یاد کہ لاڑی یا جنگ بھی سب براہوئی آ۔ براہوئی آتکا۔ گڑا براہوئی آ زکن یا بورتا۔ جام وہ سن سنا نور سے کئی ہوئی ہے۔ جامو ساہوانی، اے منے کمانڈر ساہوانی براہوئی پاو، اے مزن کمانڈر جنگ ہے۔ اور جامو مٹکتے جامو ابرو 10,000 گڑ زرکان یا ہمودا براہوئی بھورنتا۔ جامو اور پاگ ہمر سی بستے، اور جہاں ساتھ بستا ہے، مطلب ڈاڈا محبوب آئے گا۔ ہمار سی 20,000 پاگ بستا۔ یک کسی مروا کہ بروہی بلی بھی ہے، بروہی مروا آتکا۔ گڑا تو سے یا نہ کرتا، سے یا نہ زرکان یا براہوئی بھورنتا۔ اور بگا بھی سکو سی مت میس مت گو کو مجھے کائیں کرا۔ زرکان یا سوہی پوستے، مر جامو یا جہاں سے پوستے۔ پرس کس نہیں، ہدا اکبر خانہ، ہیدا کنا، کتنے بلاج سے، محبوب سے، فضل خانہ، باقی تاریخ میں زیادہ داخل نہ پھریں۔ او بابا، کرنا نا، وہ نم خود مکستوا، مولا وحیدی، امانے تون دین بری کرنا نا۔ ہمارے تو تیرا بھائی ہم جا بنے، یہ سی ہے۔ یہ بات تو بند، کل سے اصل ہے نا۔ گھرو کرے نہیں بھی ہے، گھرو۔ بڑی بس ہے۔ بلے جان، گرمی، گرمی۔ بلے ماما، بلے گھر کا، پاسی رو کھنی۔ او دیکھ کا۔ بلا سے سنتا مجال سکن۔ ہاں، احتیاط کریں۔ آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله آمين. بسم الله الرحمن. یا خالق خدا، یا مالک خدا، یا رازق خدا، تہ راضی بی۔ آمین۔ ہر غلطی ہوتے نما معافی دے، ناسمجھی ہوتے نما معافی دے۔ سوالی اوں۔ آمین۔ بہتار تاثیر ما سوالی اوں۔ آمین۔ بہتار آئے، بہتار آئے، لاوارث آئے، مئے وارث آئے۔ آمین۔ سونا خدا مئے وارث آئے۔ اللہ آمین۔ تہ راضی بی۔ اللہ آمین۔ سائیں امداد غریباں دے گئے وارث آئے۔ اللہ آمین۔ سائیں امداد فقیر گئے وارث آئے۔ آمین۔ یا کرز تولا سی کرز تاو۔ آمین۔ سی کرز تاو۔ بے برکتا۔ عرش عظیم ءَ مئے سوال ءَ منظور۔ آمین۔ عرش عظیم ءَ مئے سوال ءَ منظور۔ آمین۔ ہر دشمن ءِ خلاف ءَ ہمائی ءَ کمزور کن۔ آمین۔ وتی بزرگی شان ءَ، وتی بزرگی نام ءَ گوں اللہ۔ اللہ ما تئی نام ءَ سوالی اوں، ما تئی سونا ذات ءَ سوالی اوں۔ پاکیں خدا امداداں سی گئے وارد۔ آمین۔ پاکیں خدا عزتاں سی گئے وارد۔ آمین۔ بلندیں عزتاں، بلندیں بختاں۔ آمین۔ سگاں ساعتاں سی گئے وارد۔ آمین۔ سچاں خدا ما سوالی۔ آمین۔ سونا خدا مئے سوالاں منظور وک۔ اللہ آمین۔ مئے سوالاں منظور۔ اللہ آمین۔ مئے غریبی سوال منظور وک۔ آمین۔ سی معشوق محبوبیں سرکار۔ غوثائیں، قطبائیں، سیدائیں، سویائیں۔ پاک خدا ما سوالی۔ پاک خدا مئے سوالاں آمین۔ مئے سوالاں منظور وک۔ آمین۔ سی بزرگی ورتا۔ آمین۔ سی بزرگی شان ءَ ما سوالی اوں۔ اللہ آمین۔ مئے سوالاں منظور وک اللہ۔ اللہ آمین۔ اللہ سوالی اوں، مئے سوالاں منظور وک۔